तेच तिटो प्रकृति सिद्धांतम म्हणजे पेन तू येत. अदेन लासिन जगद्गुरु तुकाराम महाराज, वृक्षवल्ली आम्हा सोयरे वनचरे, वृक्षवल्ली आम्हा सोयरे, पेन कांदो ओड़किर. अदेन लासिन वीर पूजा कीनतिटी सिले, अदु कीनतिटी सिले, कीनतिटी पूजा. आचवी, पाचवी कीनतिटी. हाँ, उराई पूजा की, बती दूसरो पेन वांता. मल्ला मरमिंग बद पेन वांता, उरा पूजा मंता, मल्ला मिरटगी मरमिंग आकी, नावगी पूजा कीनतिटी. नौरल कीसी पुसी. इदु प्रकृति सिद्धांत ओड़किर. इदेने मरुंगतन मरट सेलेंगाव धर्मंग इंतन. इनके अदे परेशान वाता. ओर उंदी वेहंतर, वेर उंदी वेहंतर, अरे माग सरड़े मंता. वाकड़ा तीकड़ा सिल्ले ये. सरड़े मंता. बती मरट परेशान दगा अरता टिप्पी तू. माग प्रकृति धर्म ही मंता. हमदी प्रकृति, पोरत नेटी निम कोंदन पूजा केवी, दिवड़ित नेटी मूरन केवी. ये प्रकृति धर्म ही मंता. हुड़ा पेन कीनति सेले. नहीं, म्हणजे प्रकृति धर्म मंजिन मरुंगसी दूसरो तगा मरट इनके परेशान दा मंता टिप्पी तू. की चुड़ी नवों कीविटी, नवों नेटिंग अद कीनतेरी चूड़ा. भूमि ता, भूमि पूजा कीविटी, विजा पूजा. हाँ, मोहतुरी. इदु प्रकृति पूजा दगटल सूरा अंता. इदु जिदेन मरुंगतट मरट, प्रकृति पूजा मरुंगतट. इवेक ना पाटा मंता, इदु कांडीरा पाटा इनके मीके वारंता सिल्ले बत्ती, माके वारंता. मरुंगतेटो. इदु वेली बोना इंदना वारु वांता मा यूट्यूबना वासी मन. चित्यान कांडीकुन फरोड इरवट मुन्ने ऊकड़ दोसंतेर, ऊकड़ पाटा गिर उंटी मनंता. मल्ला वेर बोर आंदुर इंजरिते अद पाटा पूरा वांता. इदु वेली श्री शंभुना, श्री गिरिजना, अनु वेली पीरती बार मंदना, बार पीरती चीचे मंदना, चीचे पीरती काया मंदना, काया पीरती पंडी मंदना, इदु वेली बोना इंदना, बचले सोबत पाटा चु सोडिता मावा. इवेकुन सोडिता, महाग मंजी सोडिता, इनके महा बागनक मता ना किचुसी साबड़े माता. फूलाजी बाबल पाटांग केंजरंजे बाइकना रोहतोर चोकोटा आता, सिल्ते ननगी केंची मनोन. आपला धर्म, तुपला धर्म, जन हीन सोडिंदुम, मोट नासेडम कींदुम नमोट. चीही ना दे तब. वेल्लेन पाटा मत्ता, माग वेल्ले मत्ता, वेल्ले सुख की तक. बगा पुटते इगेतेर कीमटू, पोरोल दोसने सेलेते. अव मीके कटनम वांता इंते, मा कटनम इंते, मीके बदल कलियंते, बदल इंते, उंडके कलियंते, पोरोल दोसनेके. पोरोल दोसने, गुलवेले दोसंते सोने चांदी. आता वांता इंते, रिदी सुख की ते, परेशान. इगेतेर चोकोट इरट आवकुन, वर्किंग इरट, यूट्यूबनल वांता इंगे, धर्म पुट्टो, भारत देशनग नसेडम कीनिर माकुन उंडे गिरे. ऊनूर पूनूर वातुर, सत्तेतुन वेहुर. चूड़ा, पांडी कुपर लिंगना, अन्ने कोसार वाड़ी, दन्ने कोसार वाड़ी. चूड़ा. इद अन्न कोसार वारी. उचिगे अन्न तिनतिदि, अन्न जीरे मांता, तेन रोपन कांडीगी मनंतोर, अन्न पचे मांता, कांडी पचे मायंतोर, किलो मेड़ सवीं तिनतिदि मिरट, सेले? तिनतिदि सेले? सवीं पचे मांता, बती नेतुड़ गोला पचे माय सूड़, बचोर पेरसिद अन्न कोसार वाड़ी, तू पांडी कुपर लिंगाल गिरे, इदे वेहतोर मती तेने मरुंगतेर. ओनई कतता मंता, नन तैयार कीता आयो. इचुड़ इदन ता, अन्न कोसार वारी, दन्न कोसार वारी, ज्ञानमना वारी. सूड़ा. अग्गा बतल मंता मिच्चो बांड जीवहारी. सूड़ा, मिच्चो बांड जीवहारी. इद मिच्चो बहन पीसी मंता, मिच्चो तक बांड मनंता, सबुड़ इन पियंत के हानो, इदु चेत्त आत्मातुन पीसी मंता. इव रंड मंतांग की सेले, सूड़ाटि इद्दु. नागगा टाइम येव चिले, गुलवेले टाइम कीते नागगी करवस्ता. अदेला चपने मातन. अदु उंदी तास टाइम येता लागदु महाराज को. येता लागदु, बती नाके करवस्ता. नन्नु उपास बसकेन मनोन. नन्नु मून टाइम तिंदन, इच्चोर गिराई बती तिंदन. हाँ, ना टाइम विड़ते नाक करवस्ता, सूड़ा. ते मिच्चो जीव, चेत्त माव जीव, मीव, माव, माव, चेत्त समदिर जीव. जीव आंदु, आत्मा बद आंदु, आत्मा इंजरितेके, अद आत्मा इनवल साईवल आयो, चेत्त सांता. मरट पुटंतट, डगु कांतट, वेडिल कांतट, सांतट, ननगी सांतन, सेले? मिरटगी सांति, ननगी सांतन, पुटतुर पुट सेरेन मनंते, साईवली सा सेरेन मनंते. इद जीव आंदु. बती आत्मा सायो. अद आत्मा सायो. सायो अदु मिच्चो बांड जीवरी इते, मिच्चो बांड गट्टिगा पियंता यान जीव पित्तप नेनु, अदु जीवरी, सूड़ा, मिच्चो बांड जीवरी. जीवतुन अदु जीवोरा, जीवोरा इंतटकी. जीवोरातुन अनी इदु बेंकुन आत्मातुन, रंड जोड़े मासी पीसी मंतांग इनवल अर्थम. अदेने मिच्चो बांड जीवरी इंजरिते. पेन पुंगार लवड़ी चूड़ा. पेनकना जन्म वायवल पुंगार बगते मंता. पुंगार के मर्रतल, मर्रतगा पुंगार मंदना. पुंगार तगटले वायना. पेन पुंगार लवड़ी. लवड़ी म्हणजे समुद्रमु. पेन पुंगार म्हणजे बगा पुटंता, पेनकना पुंगाक, मरटे पेनकना पुंगाक आंदट समझी. पेन पुंगार, इद लवड़ी पेन पुंगार पोयवल लवड़ी. इगेट अली पुंगाक पुटंता. इचुड़ किहिन तान अर्थम. पांडी कुपर लिंगाल. चूड़ाट, मरट पांडी कुपर लिंगाल बोर आंदुर इते मरट मरुंग करना. बट फोरन फोरल मंता, ओर ई तोर, ओर आ तोर, ओर गोंडी धर्म तोर, ओर अद बत्ते धर्म तोर, वेर इद बत्ते धर्म तोर, समदिर डगुर, समदिर चुडुर, पूरा गोष्टी माता सेले। बती ओर बचोर डगुर, बचोर चुडुर, अदेन वड़क चिल वड़क। इचुड़ इच्चोर पेरसा। चूड़ा। इदु चिद्दु, इदु पहाजले चूड़ा। इदु पहाजले। अदेन लासिन 32 सूरकना जतूर इंजेर। 32 सूरकना जतूर बेर। जतूर बातलु 32 सूरकना। 32 पलक मंता के मीवा। जिंदा के वड़कंता। इद इच्चोर पेरसा मोत्तम जतूर। मिरट गी जतू के। मिहिगा गिर ओना ज्ञानम मंता रोपो मति मरुंगतिट। अदेन लासिन इदु वेली बोना इंदाना लाला, इदु वेली बोना इंदाना, इदु वेली श्री संबोना इंदाना, मरट समदिर संबुनुर आंदट। अगट परंपरतल वासेर, वासेर, वासेर चिगे यवताट। इनके संबु मंतोर मी नाटे बगन मंता मंदिरी, ओन मिरट गी मरुंगतिट करकने खत्म। मरुंगतिटी। मरुंगसिन मनकिट ते मीनाड़ संबून सेवतुर बोरे मनतिटो, सिल्लुरे। बत्तेर मसेमनुर मनकिटो। सेले बोरते साननुर मनकिटो, डोमनुर मनकिटो। उंडे बत्ता सुरतेर मनकिटो, संबू देवनुर सिल्लुर सेले। इजी चीदो बाई पेरसा परेशान आतंग तेर ओड़के। पाटा वेसुड़िन के समधी मंता बाहरी वांता। नन जोड़ी कीतान, जमी कीतंग असले आद। खत्म। कहानी खत्म। इद इच्चोर पेरसा पाटां मंता केस्तिट, या चुड़ा अदेन लासिने वोड़सिरटो। कि बताल तेर चोकोट न कियान लासि गुड कांडीर इनके मुन्ने वांतिट मिरटो, चोकोट मंट मिरट पेन कांतिट केस्तिट। मीकुन इगे पेन किन तेर सिलुर मति नना इंतान। बारी ते नन चुडुर मनेक सोतोन, सावी किलास इते बचोर मनंते। सावी किलासनल पुलाजी बाबनगा होड़ीतोन बचोर मनंते। असके मा वै गिरे, इव सोंच की इवल वै आयो। आयो, आयो। इव वै आयो। मति सोंजेर, सोंजेर, उच्चेर, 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 सूड़ा, निम इहिन उदरा, ध्यानम उदरा, कड़क पीस उदरा, उंदी, उंदी, वोर वेले उंदी जोक वेस्तिलो। उच्ची निम ध्यानम कीसे मन रहतो। रान बचोंगो साल काता। पजेटल सोंजी बाइकना पाटां केंजा रहतो। रान बचोंगो साल काता। अगटल सोंजी पूरा दुनियातुन तिरियरा। बग्गा, बग्गा, बद, बद यूनिवर्सिटी ता, बतां, बतां मंता। सफा सूड़ा इंजरी तो दिल्ली, मुल्ली, चक खत्म, मैसूर, बेंगलुरु, विजयवाड़ा, मीवा अमरकंटक, मध्य प्रदेश, इव चक तिरिसी, मारता पजे, इंगे बतां बतां ग्रंथाल तत्तिटो। बतां तत्तिट अव ग्रंथालकुन सूड़ा, सूड़ता पजे बतां बतां अग्गा मंता, इगे बतां टुट्टी मंता, मरट बतां इंतट, निम बतां ध्यान ता सूड़ती, जप कीसी बतां सूड़ती, अव इव कल्पि कीसी, मला कीत पजे बताई धर्म मते व्या। सेलवेक दब मनी तो, इचुड़ चित कोई। इजु चीन पेरसा पनातंगो, मावा ममोड़ जमी कीततंग इव आयो, इचुड़े। इजु चिव आंद, अदेन लासिने, बताली तेर सूड़ा, मीकु पाटा मरमिनगा वारुड़ बाई, नाकु उन्दी पाटागा वारवाला सूड़ा, उन्दी केवदे केंजर अत्तेर वारंतिट गी। अद बगयो पारी सीक पजक बगती चितिना मनंता। उन्दी कड़दे नरमारे, उन्दी केवदे केंजारे सूड़ा। ती रंडोंती केवकुन मुर्चि नरमंतिट तो मोका। सेले बोरे केंजवा नन गिर केंजवा। भगवंतना कीर्तिनवाल बाई चुई तांडेरकुन पेन इतोन गी इगटले सुरु आता। अदेन लासिने नोवर देवी इंतेर किन बिटो। हाँ, मी किन बिटिंग ये मरमी वांता हेले मी बता पाड़ी बड़ी। सोयाम। सोयाम जो मावो नहीं आनी। हाँ। ते इंगे नोवर देवीन वी। देवी अदु नोवर देवल। हाँ। मी नाटे मंदनीर बोर तेरी नोवर देवली, नोवर देवी हेले। मंदन, मंदन। ते उर देवल देवी आता पजे मरट बोर बूत कई। उर वे बिटिन के। चलो, चलो। मरट गी देवी देवलीर इति मदल। हाँ। अचुड़ा पेन कु, पेन इतेके हगा वित्ता, हिगा वित्ता, इंजेर बोरे तोलेतुर महात्मलीर, बोरे बगन वेह मती। इनकेडुर मा दातनुरु, ज्यादा उइसरिंग वेल्ले आसी, वेल्ले उइसरिंग आसी, हगा गिर मंताई, हिगे गिर वित्ताई, हिगे गिर मंताई, हगा गिर सोड़िया इंजेर, लास्ट टाइम सगुक सूड़िर नीकुन सोदे कीतोर इंजे वेरिसी दब्बिर ते। आता इंगे वेरिसी निम दब मंदना, बाहरी पेसिवा गिरे, ज्यादा वड़कुवा गिरे। इनके गिर बोरे मोका मी नाटे मतेके इनके सोदे सूड़ दे मंतोर वेना सूड़ कई तपा। इंगे वोन वेरिसी नन दब मंदना, मी नाटे गी मी हिगा गिर वड़कु वेची इव आतंगो, इव अंधश्रद्धातंग गोष्टिंग आंदु, बोन के वेरिवल गिरस मनो। विश्वास अखंड इरटु पेनदुन फोरो। मीकु सोदे गिर कियोर, बोरे बतंग कियोर, बोरे बवे कियोर, बोरे मीकुन बतंग वेहगी पर रानिते ननो, ना यूट्यूबना डायरेक्ट सोदिर के गिर होड़ियंता यूट्यूब गुर सूड़ सिकुन बतंग सादी कियोर नेंड गी लिंबू पीसी वासी मंदना रवे वेर सोदिरकुने रांगंतोर रवे। ऊर मावा हावाच केंची वेरियाना, बती ऊरा हावाच केंची मरट वेरिवा। बरोबर। हाँ। ऊर मामोड़े आवाज कियर की ऊर। हाँ। मामोड़े आवाज कियर ऊर इनको। मकड़ी बांडे। मकड़ी बांडे, हाँ, दीन। तेर मकड़ी बांडे तुन की मरट केंजवा। केंजवा, केंजवा। इनके ऊरा के बचूरे मत केंजतेर कीते कीर अनि पचे माइर वोन वोनको। बरोबर। हाँ, बोरे मोका कींतोन इते नन्ना केलकी सींतोन नागट। वो मीचिसी कटकी ही गिंदगी वो। न्या ना रे तिकडे, कुठं तरी करायचं असेल तर कर। आणि तू जण झालं नाही तर चार पाच गावाचे तुम्ही बी काही राहता ना, मिसळून मिळून चांगला करा। कोणाचे जास्त आहे, कोणाचे कमी आहे, बघून घ्या। आपल्या आमच्या जाती आणि इतर जातीचे काही असेल तर त्यांना सुद्धा तुमच्यात सामील करा। इंजे वेहवाल अंत इवकुन बावकुडे पेन इनवाल चीज माकुन सोदे पापी आंद। ओनके मदद कीतेके मरट पापीर आंदटी। चोरो चूसी कीसी मनकट पूरा पापीर आयवड़की, माइले कुंजाव कलेते पापीर आयवड़की। माक बान पेन सपोर्ट कियो, माक गिर पेन मदद मनता, मती मरट पेनदुन हेतु कियवड़की। चुकसेर बगा मनता पेनदुन महित कीसी येतचिलवट, पेन बतल आंद इनवल, अनि पेनदुन मरट, बेंकुन पेनदुन लागसी सिलवट। तोड़िदु मावा भक्ति येवसेर सिले। बरोबर। मावा भक्ति आड़ेन आता, वोना भक्ति उईसेर आता। बरोबर। जैसा भाव तैसा देव, जगद्गुरु तुकाराम महाराज, तो जैसा भाव, जैसा भाव, तुझा भाव कसा आहे? माझा निरंतर तुझ्यावरच भाव आहे। इकडे तिकडे कुणाकडेच नाही। हिके हके नावा बेकेन भंग आसी सिले। मस्त चित्त निहिगन मनता, इचुड़ी मनंता अदेन लासी, सोदे जास्त महागटल पेंदुन फोरो भाव कींतोर। जास्त कींतोर, मी कोड़की इसी लेयो, मी नाटी की जास्त मन, जास्त भाव कींतोर के मतेकी। सोदेन उंदी नियम मनंता, माक मन्नो। मम्मोट अगटुर अलग मनंता, मिगटुर मिरट अलग मनंता। सोदेन अहन मन्नो। हके माके मते गिर हने मनंता रिगे गिरे। चूड़ा शनिवार, ओना साधन कीवल वार, शनिवार, आइतवार, मंगलवार। तेले, अवुस पुनक। शनिवारक नालू वांता उंदी महिनातगा। हाँ। आइतवारक नालू वांता उंदी महिनातगा। हाँ। अनि बेंकुन मंगलवारक नालू वांता उंदी महिनातगा। तेले बचोंग आता? 12। 12 आता बाई। अवुस अनि पुनक? 13, 14। 14 रोजक आता। मिरट बचों रोज पेंदुन हेतु कींतिट इंगे वेहाट। हाँ। बोरे गिर आई मरट समदिरे। बचों रोजकु मरट हेतु कींतट पेंदुन? वोर 14 रोजकु हेतु कींतट महिनातगा। चूड़ा सोदे बाई आई, सोदे माइनल आई, 14 रोजकु दांतोर बा थोड़ा। मावा बे ओर, ओन पेन मनता अनि सोदे नाही, पेने सिले। मावंगे आकिंग आवलिक ना दांतोर अगा कूड़ांतोर नाक बहान तेरकी वो सोयामुन खतम कीवल मनता। इंजी कुल वोना ओर कूड़ांतोर। केले, कूड़तेके, बती ओर अच्चो रोजक अवुस पुनक दांतोर। मला ओन गोंदा गिर मन्नो ले, खपड़ी गिर मन्नो, अद बाई मनी ओर मनी। अच्चोर नीट नागवासी ओर दांतोर, मरट आन दांतटी। मरट आन कींतटी। अरे, उंदी दिवस उपास वाते, खांडी वासी, दुर्गड़म जहांतोर, बान निम नाक घाटो रचिलवी, इंतोर सूड़ा, मावा ईतल गती मनता। आड़ मुटा आंतेर सूड़िट। महागा घाटो तिंजी गिरे, मोकरतेके जगड़ां कींतेर, तिंजी गिरे। करू सासी गिर जगड़ां कींतेर। इचोर चीन, मेचवे गी जगड़ां कींतेर, इचोर मरट हलकट। ओरू 14 रोजकु उंदी महिनातगा, 14 रोजकु बाई आई दादल आई सोदें करी अंतेर। 14 रोजकु मरट की साधन कीतेके, 30 रोजकु मरट कीतेके। चूड़ा मनतंगा 16 रोजकु मनंतां की, 16 रोजकु मरट अधिक बाड़ी कीसी 30 ते 30 रोजकु पेंदुन हेतु कीते सोदेन माई वटी। आता, इदे नावा वादन। अदेन लासी नन 30 रोजकु मनंतां की 360 दिवसकु नन पूलाजी बाबन बत्ते ज्ञानम मनताई। समदी जगतना समदी पेनक, आदिवासी पेनक, अव पेनक, इव पेनक, इव पेनकना ज्ञानम नगन मनंता। सोदेन लागंताई। मोकेन के कीसी मते सोदेना, सोदेन की वासी सूड़सेर मनता चुटुक। वेर बंद कीनुर बसके, नमोट लागकम बसके। इचुड़े ही निरंतरम। इगेटल बंद आतुन इते नामस्मरण चालू मनंता। सूड़ा, इगेटल बंद आतुन वड़कवल नामस्मरण चालू मनंता। मला उदिर सोदे वायो। मला मिहिगा बोनगन बदे नाटे उत्तुन ते नामस्मरण, मला नाम संकीर्तन चालू अंता। रोप्पो नामस्मरण, बाहरी नाम संकीर्तन, इंदके नाम संकीर्तन मंता। चूड़ा पेंदा उंदी मंता इद बुद्धितगा, तेना मंदगा, समदिनगा मंता, ना दृष्टितगा, ना श्वासतगा, समदिनगा पेंदा नाम संकीर्तन चालू मनंता। चूड़ा इद निरंतर मंता ना। सोदे बताई की, सोदे की डगुर साधन कीनुर मती, सोदे नगटल अधिक की, सोदेन की जन्म सीतोर परमात्मल, वोना साधन मरट की साथ। अरे तू कितना बड़ा है, तेरे को कौन तैयार करा, उसका ही मैं साधन कर रूँ, उसका ही मैं याद कर रूँ। इगे येवनल मते वसांता, सोदे बताई किया। जो चीज पहाजिले। तेनेंदकु माक सुख पुटंता, तेनेंदकु माक शांति पुटंता, तेनेंदकु ज्ञानम पुटंता सूड़ा। इदु अन्न कोसर वारी, तेन मूलाधार चक्र। अन्न कोसर वारी। इद अन्न वाटंता, अन्न जीरे मांता, अन्न नेतुर आंता, अन्न माकुन ताकत सींता सूड़ा। बतां बतां तक्केले बोमिता पणतंग अवेकुन तितट, समदी तितट, समदी तिंजिकुन बचोंते माक पहाजले जीव शक्ति असोर जीरे मासी, समदी तैयार आसी, प्रपंचमनग बत्तोर गिर मट ताकतवानक आंता। सूड़ा इदे अन्न कोसर वारी। जिगेन सोंजी पांडी कुपार लिंगाल गिर जप की। थोड़ी चिचित। तेन वोड़के। धन कोसर वारी के तरसिकुन ज्ञानमुन सूड़तोर बेके बहन मंदार, बदल लोकमनग मंदार सूड़ा। साधोनी कुंभकाला ब्रह्मांड सोदगेती। सूड़ा तुकडोजी महाराज की तान बारे ते लिखी कीतो। धन कोसर वारी, धन कोसर वारी बारे ते लिखी। मरट बतल वोड़के माता तेन बारे ते सूड़ा। योगी खरी समाधि अंत रंगोनी अंतरंगी। सूड़ा समदिन गन मंता। आध्यात्मिक इनवल, धार्मिक इनवल आयो। इद आध्यात्मिक आन, दिसवा दान, आत्माता कथासार आन, इचुड़। इदेने सोनेता वारी सांगते चुवीर कांडी सांगसेरेन मंते। रूपाता वेली कोड़ते रूपकु मरट चेत्तंग, मरट समदिर आन चेत्तंग ई रूपम। ई रूपमक सांगता। मध्य सोनेता वेली सोड़ीसेरेन मनंता। इचुड़ी नीकु कोरियाड़ मंता की? हाँ। तंग मरी मंतोर ई? हाँ। सूड़ा निम मंती, नीवोर वेड़िल मंतोर ई? वेड़िल नीक बावल मारतोर। मारतो। बावनल निम वाती, नी हिगटल नी कांडी आतोर, कांडी नगटल कांडीर पुटते। हाँ। इंग निम सोनेता वेली सांगसेरेन मंता की? सांगसेरेन मंता। रूपमक अलग अलग आंता। अलग, अलग। नीवोर कांडी, नीवोर नी कांडीनोर कांडी कांडी। हाँ। सूड़ा, निम नीवोर बाबानोर कांडीनी। बरोबर। सूड़ा, वोना रूपनल रूप तैयार आता, बती आत्मा वोना गिर आयो, नीवा गिर आयो, सांगसेर मंता। सांगसेर मंता। इचुड़ सिद्धांत संबुदेव कदेर लासी, समदीर गिर इचुड़ चिद्देनूर आंदा, इदु परंपरा, इदु प्रकृति सिद्धांत समाज। चलते, बोन टिंगल की, इद धर्मतुन, बोने टिंगल कीवला, सत्यतुन वोड़के माट छोड़ी वाला। बरोबर। अचुड़ लासी, मिरट इनके सूड़ट उपवास मंतिट। उपवास मंतिट। मिरट मोदल नेटी उपवास मनेकडल मीक बच्चोर कर वसंता। इते रोज तिंजीकुन अलवट मनंता की। हाँ। ते तिनेन तिनेंगा आंता। मीक अरे बत्तर गाट होई सिले मती तपने। बाट, बती मंदा लागा। मंदा। अद नेम, सिले? हाँ। मंदा ही लागा। कर गिर वसी बती नेम। बती तिंदाना इंती सूड़ा। इते पेटितकु मरट बततुन अलवट आंतट की। म्हणजे आदत आंता माकु। अद आदत प्रकारदे, अद टाइम नगा, अद आदत वोड़की वा, हेतु वांता माकु। अरे, अद पहजले इता इचुड़ चिहिन मनंता की। बरोबर। चिदे वेस बेहेंकुनु निरंतरम पेंदा याद कीतेके, निम पेंदुन करुम मनंती, पेन नी करुम मनंता। बरोबर। इदु चिद्धांदु परंपरा। इदु परंपरा सोड़ीसेर, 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 शंभु देवन गटल वासी चिगे योनल येवता। चेर बरोबर। नडुल जंगुबाई वाता, वीर वातेर, ऊर वातेर, बोर बोरो योगीर वातेर, मुदिर वातेर, पांडी कुपर लिंगाल वातोर, बोर गिर वातेर, उन्दी भाग मात्रमे वीरु। संपूर्ण भाग आयो, वीरु उन्दी भाग अगटल वातेर की। बरोबर। चुड़ीदा। ते मरट नेंड भूले मातट, समदिन गटल इके सोड़ीतट, हके सोड़ीतट, लास्टतुन बतल आतट मरटो। बतां बतंगो कीतट, मा बुद्धिते वातंग कीतट, वेहवलिर वेहचे सोड़ीतेर, आखिरी चुडूर इच्चोर मेसनल पीतट मरटो। मेसनल पूजांग कीसेर पीतट ते लास्ट माइनन की वोसी कोयसी हेंडवाली रहता। हो, बरोबर। हम क्या कम है क्या इतट। हाँ। थोड़ा मामूली। हाँ। ये समाज बेके वायर पोरो। हाँ। इच्चोडल उन्दी पुंगरदुन की सुटकी मकी मेस म्हणजे पुंगर जंतु होता। हाँ, बरोबर। इगेटाल पीतट ते माइनल हेंडवाली अवनल सोड़ीतट। हाँ। इच्चो करस तग मंता चुड़ी देनो, संशोधन कीसी, चोकोट करी कीसी, चोकोट वोड़के माट मिरट गिर इनके वोको वोको करुम वाचे मंतट बाईक, दादलीर, कांडी, खेत की। करुम वाचे वा सत्यतुन वोड़के माट, सत्यतुन वोड़के माट। धर्म मंता तान बताई सिले। बदी बगा बूलरसी मंदर तेन वोड़के माट, बगा बूलरसी मंदर तेन वोड़के माट, म्हणजे मावा मागी वोड़की वांता। मरट बतल आंदट अद गिर वोड़की वांता। इके मुन्ने बततुन पीसी दाकट इद मरट की कांडिरक वेहा पड़ांता। हाँ, कांडिरक वेहा पड़ांता। सिले ते माकुन समदिर भूली कियन के। परेशान गिर आंतेर इनके भूले मासी माता। मंतर भक्का। हाँ। ते भूली कियन पजाय बात करे तब मान। भूले मायवल मत्तेके भूली कियन। इते प्रमाण पहाजले ताना। हाँ। साक्षी इंता सूड़ा। हाँ। इनके इचु वेर कल्ले आंदुर। वेर बतंगो कलतोर कल्ले इतेके। वेर इद पार्टीतुर इंते वेरे कल्ले आंदुर इंते। हो बती तान साक्षी पाजले की। हो, साक्षी पाजले। इचुड़े चीन धर्मतुन गिर साक्षी पाजले। बरोबर। उन्दी पाटा पाजले। नन तैयार कीता साक्षी आयो। आयो, सिले? आयो। नन तैयार कीता आयो। ते तानकु पड़ाना बतल तेर साक्षी मंता। हाँ जी, बरोबर। तान साक्षी मंता तान पियट। भक्कम लोकुर भूली कियोली कींतेर। कींतेर बती मरट भूले माय वनने मंदन लासी साक्षी पाजले पूसी कियाना, मा दातनोरकुन पूसी कियाना, मोकरते सोंगुन वासी पूसी कियाना मिरट। कवसेर सिले, अरे निमेट वेहट भाई, मा जातितुर मिरट आंदिट कसल माइनल। हेले, महाराजक आंदिरो, संतक आंदिरो, पुडारिर आंदिरो, बोर आंदिटो, मुनगड़ लोकुर आंदिटो, इतट के। मिरट वेहताई पाजिल, नोड़ केंजताई पाजिल, बती सत्यतुन वेहता पाजिल। चिहिन पूसी के। सत्यतुन वेहट हेले। आड़म कुड़म नेट कमायन पुरतो वेहवल सिले, सत्यतुन वेहट। बत्तल सिद्धांत बारी भूले माते वाले जुड़े। इन मरट कोतेके सत्य पुटांता। सत्य पुटांता। इदेन पोरोडा समदीर केतो आमटू। इतेके वटी मन्ना मन्ना इतर त्यानं म्हणला म्हणून मी म्हणलो इन त्यानं। त्यानं म्हणलं खरं आहे पण ते कुठं तरी आहे का? त्याचा पुरावा काहीतरी पाहिजे ना, असल तर बोलायचं, नाही तर नाही बरं. हा, हिची चिहिनो, चिहिन वोड़की राहते।